Tangkhul Baptist Church Chennai wui members, Chennai li leida khalei, kala shim unghaida ram ngateiteida leida khalei ngasotnaobing, kala chimang maningla service li rāngarumda khalei nathum saikorali ringkhalui zimiksho hiwui ringkaphā salam mida leiye. Ringkaphā sokhamiya zimiksho ngasāserranu. Covid-19 wui kazāt hi ithumwui ngaleili masuitāla kha mataikachingda leiye. Chiwui vang eina ithumwui phasā hilila marāzakhavai ithum kashai kashā, khaung khavā, kazat kakar kachivali care mathālāk eina khuilaga okthuingarokda leiye. Ithumna ithumwui phasāli hithāda yākha care kakhui thāda ithumwui manglārinlila same treatment mikhavai sāsa kaji hi nathumlila hāngngaiye. Kazāt hina kala lockdown hina ithumwui kharing kharakli kala ot kasāli kachungkha hapkhano haire, kala thangkachida ithum challenges, struggles, kala temptation kachungkha face sāda leiye. Kha ithum hirankha chotrārum haire, khangarārum haire, ithumwui kachihān chi ithum masuitāhaisa, kala give up masāhaisa. Ina nathumli Bible text hi hāngchiphunngaiye. Genesis chapter 41 verse 4 li, Pharaoh awungawui mangshongli kaothik kahai kala zakshikot kahai seibing china shoklaga, thaotur kahai kala mathāsek kahai seibing chili shokmayuitā kahaiwui mangshong lei. Ithumna hiyākha chotrā haira, khangarārum haira, ngararrārum haira. Arui atam hitharan ithumna kachot hi makhangararthuda ithumwui kachihān chi shimānhaida, suitāhaida, ithumna give up sākahai tharan, seibing china, sei kaothik kahai china thaotur kahai sei chili mayuitā kahai chithākhamei. China ithumwui kachihān chi mangacheikhavai sāsa. Kala ithumna thangkachida face sāda khalei negative bing hina ithumwui journey hili override masāngasakhaisa, kala consume masāngasakhaisa kaji hi nathumli hāngngaiye. Kha ithumna chihānchingda khalei makhangacheiya lunghār ithumwui kasā khavā chili ithum ngasolaga ithumwui journey hi continue sāvāda ithumwui kharing chili vāshungser khavai sāsa, kala ithum vāshunglākra kaji hi nathumli hāngngaiye. Aja zimikshowui message hi ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Nimlei Khamranna khuirāmira. Offertory kala intercessory prayer hi ithumwui khayāshi kapaiya Home Evangelist Mr. Ningringamna sāmira. Ithumwui service hi mathang mathang sātāpai khavai offertory kala intercessory prayer hi sāmihaora. Chiwui thili pastor na message khuirāmilaga ana phonda service hi kupsangmihaora. Nganāda khalei kala nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Leikashiya Varivarali shitkasanga, nathum saikorali i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam khami eina ngasoda, aja Prohowui zimiksho, Jesu Khristawui ringkhalui zimiksho atam hitharan, kharinga Jesu Khristawui mingli nathum saikorali salam mida lei. Kala atam hitharan ithum katongana seihā kasā atam hi khuikā khavai sāsei, intercessory prayer hi khuikā khavai sāsei. Ina seihā sāmamānda nathumna kachāna pamda khalei chiwui eina nathumna wuklungli seihā sāngachonmilu kaji hi hāngngaiye. Seihā kasā apong hi makhuikā chaoranglaga ina Varivarawui kharinga tui akha pāshokngaiye. Philippians chapter 4 verse 6 chili hithāda kapihaida lei. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petitions, with thanksgiving, present your request to God, da hānghaida lei. Tui hili, kharinga tui hili ithum shitsangda prayer points khani kathum ithum seihā sāngarumkhavai sāsei. Khare points li, ithum Manipurli khanangda khalei kazāda khaleiya Covid-19 kazāda khaleiya shimkhurbing vang seihā kasāli phaningungmisei. Tailāk eina khanangda khalei kazāda khaleibing vang, kala khanangda kazāda khaleiya shimkhurbing vang ithum seihā kasāli phaningungmisei. Athumwui mirinli hikathā kazāt kashi kharā atam tharan, kala Manipurwui situation kharing atam tharan, pung ngapālaga Kachipāna, kazāda lei, kachipāna makazā makhala kachi, phap matāngarokla, pung apālāk eina leida khalei, kala rot marālāk eina leida khalei situation chi phaningmālaga, ithum hikathā atam hitharan hili Varivarana intervene sāmikhavai, kasui kharā atam tharanlila nganingkhuisap khavai, ithum Varivarali phaningmikhavai sāsei. Kala kakhaneli, ithum TBCC wui azingli leida khaleiya kathānna katonga, church committee la paiya, deacon board bing la paiya, Sunday school committee la paiya, staff la paiya, kala prayer committee la paiya, kala women society la paiya. Ithum kathānnabing ithum katonga khokha ningkasālaga, ithum Varivarawui wungram singkā ngarumsap khavai, ithumli transparency leilaga leikashi kala khokha ningkasā chiwui lungli, ithum rākā ngarum khavai, Varivarawui pangshap pokhui ngarum khavai sāsei. Kala kakathumali, offering mirāda khaleiya ivānaobingwui vang, kala tithes eina mirāda khalei, thanksgiving eina mirāda khaleiya manglā saikorawui vang ithum khon, ithum seihā sāmikhavai sāsei. Ina khon shokda seihā sāki, nathum saikoranala wuklungli silent prayer eina ngasoda seihā sāngarumkhavai sāsei kaji hi hāngngaiya, seihā sāsei. Ithum saikorali kasema, lukhamashan katheiya, leishi katheiya, kasā Akhava Varivara, masotna khayāla ningkashila nawuinei, nana khuilu. Ithum morei phungsai chilala Varivara, na moreili ning ngachailala, morei kaphung ithumli ramhorhailala atam chida nawui leikashi china ithumli, nawui mangāli atam chida haimichinge. Chivang ningshi Varivara, ithum morei chila mayangmihaila, Varivara, ithum khangazan atam tharan ithumwui kachihān chi namang ngasāhaokida, Varivara nala atam kachi ithumli mahorhailala atam chi kami so kachivang nali masotmida lei. Arui pung atam hitharan hilila, Varivara nawui mangāli rāda, Proho, ithumwui makathuk, ithumwui khavāt katonga, Varivara nali hamsangda seihā sāluishitda lei. Nana sāmikahai chi sālala makhuimara. Proho chivang masotmida leiya. Kala ithumwui alungli, Proho sāyonkhai, sālāngkhai, leikahai saikora chila pheomikhavai, lumashanmikhavai nali ngakaoluishitda leiya. O Proho, ithumwui chihānkhavai apong chi namang ngasāhaokida, ithumwui kasā Akhava chi namang ngasāhaokida, Varivara nali kachihān maningla, nali vāda, nawui cross pheiching chili Varivara seihā kasā maningla, ithumwui apong khangatei maleimada, arui pung atam hitharan hili, Varivara nawui mangāli rāda seihā sāluishitda lei kho, nana khalumashanmida. O Proho, seihā kasā hi khangahānkāmikhavai, Proho nali seihā sāda leiya. Proho, hikathā okathui hili ngachee ngachamlāk eina leida khalei kazat hina, Proho, mi thingthingwui manglā shimān ngasakda khalei atam hitharan hili, Manipurli leida khaleiya Varivara, nali shitkasanga kala nana semkahai miyurbing kachungkhala kazat pipakhaokida, Proho, Tangkhulnaobingla paiya, tribe ngatei ngatānala paiya, Proho, hospitalli ngahānlaga pamda khalei hiwui alungli, Proho, aja shokda khalei atam hitharan hili, Varivara, pung apālaga, governmentnala, kala doctorsbingnala, kachipāna kazā, kachipāna makazā makhala kachi phap matākhuila, Proho, kachichāwui self interest kala tongzākhavai apong eina, Proho, khangarān sāda khalei, ningbu pung apālaga situation rot marālāk eina pao hi sāngarokla leida khalei atam hitharan hili, Varivara, kachipāna mashungmeikhala ithum phap matāthura. Kha Varivara nawui kazingramwui thangkhamei awor chi ithum saikorali tāshungmikhavai nali ngakaoda seihā sāda lei. Khanangda khalei, kazāda khalei athumbing saikoralila, Proho, ning mapu maka, mapu mapā ngasakhailala, Varivara nawui thangkhamei awor chi tāshungmida, Proho, athumli hikathā atam hili chipeenala advantage khuilaga athumli kasui rāpaiya. Kha kasui kharā atam tharanla Varivara, nganingshapkhavai nana pangshap milu. Kala khanangda khalei, kazāda khaleiya shimkhurbinglila, Proho, ning kateoshi katā maleingasakmihailakla, Varivara na leida lei kajiwui shitkasang kachihān chi leingasakmida, ithumwui Varivara hiya sāshap pangshappanei, Jishuwuili kharai leiya kaji hi, Proho, shitsangda nali, shitsangtitda nali hamsangda okthuishapkhavai pangshap milu. Nala doctorsbingnala, Proho, athumna sāran chi, nana khami talent chi singlaga Varivara nawui ming teomeikhavai ngasāki kaji shitsangda, Proho, athumnala nawui ming teo khavai, otram ngathasang khavai pangshap milu. Kachichāwui self profit wui vang, tongzā khavai vang maningla, Proho nawui vang seba kasāna da sankhuilaga, Vare mashungrik kahai, tharchārik kahai chiwui lungli, khanangda khalei, kazāda khaleibing chili, kazāya khanang haira kaji mashungrik kahai lungli, Proho result shokmida, kala makazā leida khaleibing athumbinglila, Proho na makazāthura, nali Varena ngasomi haira, chingri kahai samphang ngasakmi haira kaji athumli samphangda, chingri kahai chila Vare athumna result chila khamashung chiwui lungli result chi shokmi sākhavai. Athumlila Vare nana mathuimilu, nana ngasomilaklu, nawui leikashi lukhamashan tāshungmida athumli khamashung chi theishingkhui ngasakmilu da chivang seihā sādalei. Kala hikathā atam hitharan hili, khanangda khalei, kazāda khaleibing ranu, shimkhurbing ranu, dula doctors bing ranu, ithum saikora, Vare, kachichāwui vang maphaning hailakla, Vare nali nganaimeida hikathā atam hitharan hili, ithumwui vang, Vare apong shongfa chiya Jesu Khrista mangna da, ithum nawui mangāli rāda, nali ngashitmeida okthuivā sākhavai, nali nganaimeida okthuivā sākhavai, Vare ithumwui wuklung ningpam khamong somida, Vare nana pangshap sangmida, Manglā Kathara china ngachonmida, ithum nali nganaida, Vare okthuivā sākhavai pangshap milu da chivang seihā sādalei. Kala Vare kakhaneli, Tangkhul Baptist Church Chennai hiwui alungli, otram ngathāmida khaleiya church wui staff bingla paiya, kala deacon board bingla paiya, church committee la paiya, prayer committee la paiya, Vare praise and worship team la paiya, Sunday school team la paiya. Ithum katonga, leaders bing katonga hi, Vare nawui vang otram khangathāna kaji sankhui ngasaklaga, ithumwui lungli, Vare ot khuikā, ot mangā khuikāki leida leida khalei saikora hi, Vare church hi reisang haksang khavai, nawui ming tekmatei khavaina kaji sankhui ngasaklaga, ithumwui lungli, Vare hikashi yangkashi lam lei ngasakmi hailakla, Vare akhai, akhawui makakashung chi akhana katom ngaroklaga, Vare chiham ngaroklaga, Vare ithum transparency leilāk eina khokha ning kasālaga, Vare nawui church semkā ngarumsang khavai, kala Vare nawui ming tekmatei kā ngarumsang khavai, ithum saikorali, Vare nawui thangkhamei awor tāshungmilu da chivang seihā sādaleiya. Ithumwui lungli makakashung kayākha leisai chilala, Vare nana ithumli khangasomilu. Kala ithumwui lungli, Proho, ngazan kahai tarākha leisai chilala, Vare ithum kachichā khalattali phaningkhui ngasaklaga, Proho ithum yon haira kaji hamsanglaga, khamashung chi kashi bak liyang kaji phākhuilaga, Vare khamashung chi nawuili leiya. Jesu Khristawui kaphaning kasā, Varewui kaphaning kasā, awui ningyāngkhaung kasā chili khamashung leiya kaji sankhuilaga, ithumwui kaphaning ningyāngkhaung chi mikumowui kaphaning maninglakla, Jesu Khristawui ningyāngkhaung kala kaphaning chiwui lungli, ithumwui ot ngarut saikora khuikāda, Proho church hi reisang haksangda, nawui ming tekmatei kā ngarumsang khavai, ithum kathānabing ithum saikorali, Vare nana leikashi chi tāshungmida, leikashi china khalapmida, pheomi chumi ngaroklaga, ithum khokha ning kasālaga, ithum rarkā ngarumsang khavai pangshap milu da chivang seihā sādalei. Vare, aja Sunday atam hitharan hili, Vare nana ithumli sokhamina da sankhuilaga, nana thangthangwui mirinli, ithumwui physical life li, kala spiritual life li, Vare financially nana sokhami chiwui lungli, ithum okthuida khaleina, khaksuida khaleina da sankhuilaga, Vare nali ningkashi mirāda khalei, Vare ivānaobing athum vangla seihā kasāli phaningmidalei. Athumna nali offering mirāda khalei chila, Vare nana khuimilu, athumna ningkashi mirāda khalei chila nana khuimilu, kala tithes la Vare mirāda khalei athum mi saikorali, Vare nana somida, matheimeida nana somida okthui ngasakmilu. Kala athumwui Vare chisot kahai, mirā, miso kahai saikora chili, athumwui khao, chum, kala Vare shim thengcheng kahai mang kasāmila, Vare nana matheimeida somida, nawui sokhami chi sankhuilaga matheimeida ningshimi theida, Vare okthuisang khavai pangshap milu da chivangla seihā sādaleiya. O Vare, ithumwui seihā kasā saikora hi ithumna shitsanga, nawui mingli, Vare, sarkada nana khuisangmilākra kala nana ngahānkāmilākra kaji shitkasang kachihān leiya. Vare ningshishi haira kho, ithumwui seihā kasā ngahānkākhami vang. Nawui ming tekmatei ranu, nawui wungram reisang haksangmi ranu, kala nawui sokhami ithum saikorali ngarai kachā tāshungmi ranu da, saikora hi vang ithumwui eina krush tungli ngatangkhamiya Jesu Khristawui mingli seihā kasāna. Jishu ming china rāmi kapranu. Amen. Leikashiyabing, Prohowui zimikshowui ringkaphā salām miluishitdalei. Aja zimikshola Prohowui sokhami chi ithum saikorali matheimeida ngarumsangmi ranu. Aja paokaphā hi ina tuikui hi No Longer Slave, Rao Maningluimana kaji hi Galatian akhum phangā tuizā akhawui eina khuishoklaga ithum machukrumngaidalei. Galatiannao akhum phangā kala tuizā chi pāshokngarumsa. Ithum ningkhān haira, Khristana ithumli chihomi haira. Chieina ningkhān kahai mibing marāsāsāda nganingtitlu, laga na khalatta raonao mangasāluilu. Chieina ithumna thuikathei, ithumna thuikashā, ithumli rarkhamei khararthot, ithumli rarkhamei khanuithotbing hi, athum atamli number 4, heroin shichinlaga, china career shimānkahai, china phasā manglā shimānkahai chi ithumna thuithei thuishai. Ithumwui contemporary bing, ithumwui tholabing wui atamliva dendrite kala tablet thishailaga drug hina overdose sālaga, phasā manglā shimānkahai kala hina katam kashi shaishi kahai kaji, Ithum atamli chi kachungkha shoka. Aja atam hili aruila tablet kashai, ari rai kashai chi leipamphei kha social media wui video game kathā ngareolaga khangatei site li zanglaga, chiwui vang eina lairik mathāda matamthuda kachiwui struggles, problem chung leidalei. Achonthang Manipur wui HSLC exam result shokhaili Ukhrul district wui eina 34 percent kathāmang pass kasāna. Eina hi khiwui vang eina hiyākha result zakshao khala kaji hi factor kachungkhana contribute sāsāra. Chānjam sāda school na mathāda mayangkasang, ojā hi makapai, substitute chungnākahai, kala lairik katamnao hili ava avābingwui responsibility la ngaraichāda leida ava avāna mathāda mayangkasang, kala matailāk eina aja social media shichinhaokida, video game ngareo thihaokida, china kapiya kapam atam, phākazā atamla maphākhuila, lairik kapā atamla maphākhuila, okathui chiwui vangla sāsāra. Morei hina ithumna khanganainaomang vāra da kaphaning chili tāmeikharda thanvai. Morei hina ithum kashinaomang sāmara kaji hili sāngmeikharda ithumli sāngasaka. Morei hina kashimān kateonaomang khuirālapai, khuirāra da kaphaning chili hakmahāmeikharda kashimān chi khuirāngasaka. Morei kaji hiya ithumna khamathā kajiwui standard, kala Varewui standard makashungkharar chili kahāngna. Aja ithumna chikathāwui kashunga standard chi maleikharar chiwui vang eina ithumwui career, ithumwui mirin, ithum phasā manglāla kashimān samphangdalei. Aja lockdown atam hili ithum in person eina samphanglaga worship masāpaithukida, ithum ministry masāpaithukida, hiwui tanja khuilaga ina church member bingli, kala ngasotnaobingli, shimkhur mibingli kachungkha phone call kasāla samphanga. Chieina khararchan kachungla sāngaruma. Thuikahai haptali ina yaron akhali khararchan kasāli, yaronpa china hānga, "Ojā, ila nali call sāra da leisāna, nana ili call sākharā chi ringphālāka, khararchan sāngaiya, seihāla sāngarumngaiya," da hānga. Kala ina arui hāngkida khalei hi, yaronpa chili ina awui permission khuilaga, nawui the problem hi ithum vang relevant sālākdalei, chieina iwui sermon li ina hāngra, kha nawui aming disclose masāmara da ina hānghaina. Eina awui khamayā eina ina hāngda khaleina. Ana hānga, "Ojā, i ayarli city li shokpamlaga, da ngasotnao Vareli makathei, Christian makaningbing, miyur khangateibinglila ngasolaga, ada social media thāli expose sālaga, i hi shuikhangsaiwui ama khayang, pornography, ina hi thāda provoking sālāk kahai tui sāhaoda ina thāda chi mashichinla thāda suikhangri, suikhangshaiwui ama khayang tangda lin. Chi shichinna chi yanglaga, thāda i kasāngkha thāda chili ngaphumhaowa. Chieina i thāda ning mashokrar thuiya, i maringphārar thuiya. Chieina i hi maphāthurar kaji ina phaninglaga, Vareli la seihā sālaga, kala ina shitkasanga church wui kathāna akha khanili khararchan sālaga, mai aruiva phāmeimānhaira. Kha aruila 20, 30 percent kathāva thāda leifui, i aruila marak marakli sāfui. Chieina ili khangachon mingasakngaiya, ili kha seihā sāmingasakngaiya da hānga. Ina yaronpa hili songailāka, khiwuivang khala jilaga awui open up kasā, awui courage kasā chiwuivang. Mi kachungkha, kala matailāk eina ithum Tangkhulnaobing hi problem leikahai atam tharan chili, kachichā khalatta thumpamlaga, kachichā khalatta phungpamlaga, ashamak maikashi samphanghaira, kakhayak samphanghaira, kaikazam haira, masākhuipaithura kaja atam tharan chili, mili khangachon poya, counseling rāya, chi mamashungmana. Kala kakhaneli yaronpa hili, awuili humility, humbleness, awuili khanem leiya. Okathuili perfect kasā mi maleimana. Kala Varena ningyāngkhaung, Varena honor kasā, Varena shichinna mibing hila perfect kasābingli shichin maningmana. Kha kachichāwui khangazan, kachichāwui khayon khamāng theilaga hamkasang mi chili Varena shichinna. David hili a man after God's own heart da hānga. David hi perfect kasā mi maningmana. Makaphā, morei kasā kachungkha lei. Kha ning ngateida Vareli hamkasang chiwuivang, Varena ali maiti sālāk eina shichinna. Arui chili yaronpana awuili khamathang khamarangwui sākhangai kachui leiya, chi yangkhangaiwui kachui leiya da hāngda khalei hi, amangli khalei maningmana, hi yaronnao akha sāda, i yaokahoma akha sāda ila lei. Kala hi yaronnaolila, ngalānaolila leiserkina. Eina hikathā highly inflammable, chuipailāk eina leida khalei hili, ithumna chi fan sāakha, ithumna chi hurlaga, ithumna chi meizat phāsanglaga, ithumna chi machuklaga, ithumna chi sāakha, ithumna chi self control sākhala kajiwui tungli kachungkha leiya. Okathuili alcoholic bing, kala drug addict bing, kala chānjam sāda suikhangasaiwui, amalili yanglaga addict tākahaibing kaji, kala morei kaji hi completely, complete healing kaji raichaohaira kaji maleimana. Ithum okathui raopam, okathui morei pamli okthuilaga, kha ithumna Jishu Khristali khuisanglaga overcome kasā mirin kharing, ithumna Jishu Khristali khuisanglaga phāmeingai phāmeida kharing, chuimeida, chuimeingai chuimeida kharing kaji mirin hi ringkaphā ithum sāki kajina. John chapter 8 wui 36 li hithāda kapihaida lei. Chieina anaomayarana nathumli ningkhān ngasakakha nathum ningkhān kachangkhat haira. Chieina Jishu Khristana nathumli ningkhān ngasakhaiakha nathum kachangkhat eina ningkhān haira hina. Jishu Khristana ithumli morei pheomihaiakha, chipee pangshap eina, kazātwui pangshap eina ithumli raimihaiakha, kachangkhat eina Jishu Khristali sāshap pangshap mai kaji maleiluimana. Ithum ningkhān kachangkhat haira kajina. Ithum khalatta moreiwui eina, kasuiwui eina ningkhān khuishapwui pangshap maleimana. Chiwuivang eina ithumli Jishu Khristana ningkhān khamina. Ithum reilakhava moreina kharapailaga moreiwui rao sāsai. Kha ara ithum hi Jishu Khristana kathi chili shitsanghaoda ithumla thirum haina. Ithumli achāva morei hina master sāsā haina. Jishu Khristala khuisang haina ara ithum morei thihaina. Iwui master morei pa, morei pa china ili master sāsai, ara i thihaina. Taika thikahai rao chiliva, thikahai chiliva, arava master pa china owner maningluimana haina. Ara iwui master rao china iwui, nawui owner akhava maningluimana haina. Ara ithum moreili thihaoda Jishu Khristana ithumli ningkhānmi haina. Ithumna, taga ithumwui mirinli, thang kachida kasui rāda khaleili, kathāda yuikakhuiya mirin chi ringsikhala kaji ithumna, marama kakhane, kashishi eina yangrumsa. Khareli, ask the help of others. Ithumli kasui, hithāda rākahai, kachot kachāng rākahai atam tharanli, ithum mi khangateiwui khangachon ithum pora. Proho Jishu Khrista perfect kasā a chila, ana Calvary cross tungli shaothathaora da ali yangkashebingna shaolaga kasuilaga awui cross chili, cross chi phungngasaka. A maphungrarmada kongluilui, kongluilui chi. Chiwui atamli Simon of Cyrene ana phungkachona. Proho Jishu Khristala a khalatta maphungkathuk atam chili ali mina ngachona. Ithumla kha ithum chotchāng kahai atam tharan chili, ithum akha eina akha katom khangarok, encourage sā khangarok, phungmi khangarok hi khangachon kakhui hi darkar sāya. Two is better than one da hānga Bible li. Akhaliva khanina phāmeiya da. Eina ithum kachāmang struggle masāpamla, ithum mi khangateiwui khangachon lukir. Ithumwui ngachailungli suicide sāda khalei, chikathā victim shimkhurla leida lei. Achon thangchamla, India wui celebrity Sushant Singh Rajput suicide sāhaira, awui case chi khi maramwui vang eina matheithura kha, a khalatta maphungkharar chiwui vang a suicide sāhaina. Chieina ithumna Matthew chapter 11 wui 28, 29, 30 li pākha Jishuna, "Otphun krit kaphungabing, iwuili rālu, iwui otphun na ngavenglāka. Iwui langkon," da hāngda khalei, langkon hi sei chorana, sei bearna, sei khanina kaphungna, seimuk khanina. Aja akhana Jishu, akhana na, chiwui kakhalatva, mirinwui challenge, okathuiwui challenge chi, na khalatta phungpai maningmana, i khalatta mangna phungakha iva burn out sāhaora, iva maphungrarmara, iva thenghaora, iva vānhaora, iva shimvānhaora. Kha Jishuli ngasolaga phungakha, mi kateili ngasolaga phungakha, ithumna ngavenglāk eina phunglaga khamathā athei, khamathā mirin chi ringshapra kajina. Kakhaneli, ithumna iwui khangazan hi khi area khala kaji hi, kaja khalatta kathei, discover sā darkar sāya. Chieina ithumna ithumwui khangazan area chi theiakha, as i malungvāt sārakha, chi control sākhavai. Ili thāda amik eina kathei hina thāda morei sāngasaka jiakha ithumna mayang phāphā chi da ithum khalatta chikathāwui eina khangarin self esteem sā chi ithum leiyina. Kala productive kasā ot, makaphā ot sāki leiva, kaphā ot, khangachon ot, athei khamathei ot sāsa da ithum ningrin leilaga sāki kajina. Kala ithum Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui pangshap chila ithum poki kajina. Chieina kakathumali, walk by the Spirit. Ithum manglā eina ringki kajina. Ili Galatians chapter 5 verse 16 chili pākha, ina kahāng chi hina, nathumwui mirin manglāli thānngasaklu, chithākha phasāwui ningkachāng chili nathumna ningyāng maungngasakmara. Nathumwui mirin chi manglāli thānngasaklu, jiakha nathumna phasāwui ningkachāng ot chi masāmara da kahāngna. Ithumna morei masāmara jiakha manglāna thānngasakki kajina. Manglāna thānkhangasak kajiva kakhalatta, ithumna Varivarāwui tui rāzanglāk eina kapā, Varivarāwui tui kahāng nganāngailāk eina khanganā, ithumwui ningna sākhangai pa chi maningla, ithumli, ithumwui ningli wuklungli Varivarāna kasakmida khalei sākhangai chi kasā, ili laa mashing 119 wui 105 chili, nawui tuina iwui shongfa thao maina, iwui shongfa kahorna, iwui pheiwui thao maina, iwui shongfa kahorna da kahāng thāda, Varivarāwui tui china kharing kala yaron ngalāna kathāda, akhalatta wuklung tharda hairakhala, Varivarāwui tui chi khamayon eina, Varivarā nawui tui chi ina iwui wuklungli shaptit haira, thumtit haira, ina morei masākhavai vang da, Psalm number 119 verses 9, 10, 11 li kahāng thāda, ithumna manglāwui kahāng nganāda zatsa jiakha Varivarāwui tui chili ithumna ngavaplaga zatra. Ithum leikashinao leisi kaja, ithumna khamkahaiva leisi kaja, ithum Christian bing hi, Jishu Khrista hi ithumwui khamkahaina. Chieina leikashinaobing chiva room chili pam, yaruiya shangli zanglala, iwui leikashi, iwui kachā kapā chi zatda lei jiakha corner li leilala, thekngaroklaga, anala ili yangda lei chi ithum ningai mingaroka, ithum conscious sāngaroka, aware sāngaroka kajina. Jishu Khristala ithumwui khamkahaina jiakha, ithum shimli pamlala, ayarli pamlala, Jishuna ili thekda leiya kaji hi ithum theishapki kajina. Khiwuivang khala jilaga, Varivarāna ithumli ngasomichingra, ithumwui kashok kazang katonglila ngasomira tang. He is ever watchful. Ithumli yangchingda khaleina, ithumli thekchingda khaleina. Ithumna laa mashing shākha apā magada khalei kapā atam tharanli, khamate sāda, ithumna hikathā moreiwui eina ithumli kharapkahaiwui eina khalas jiakhava ithum hi nganingtit kaja tuingashit, commitment leiki kajina. Chānsam magada phangāwui magada chishat chili hithāda kapihaida lei. Khalatta mangarin kathei mi chiya keinungli sākhai zanglaga phākho maleila haikahai kathāna. Khalatta makhangarin, discipline makhalei, commitment makhalei, rules makhalei mi chiya awui phākho chi sākhai zanglaga sākhai kazamhai kathāna kajina. Wall mathālāk eina sākahai keinung china ringphālāk eina athum okthuiya, yangkashinaobingna attack marāsāmara da. Kha wall makhalei atam tharan pailāk eina yangkashinaobingna rai rādalaga khu chi, ram chi shimānkina. Ithumla kha shitkasanga kasāda Varivarāwui tui pāphalungra, seihā sāphalungra, church kāphalungra, mili ngachonphalungra, Varivarāli otram ngathaphalungra, kapi atam leira, kathui atam leira, lairik kapā atam leira, ot kasā atam leira chi, ithumwui commitment makhalei atam tharan chili, ithumla kaikhaiya phākho chikathā ngasāhaokina. Chikathā discipline makhalei atam tharan chili apong katonga eina ithumli siphan zingrot kharā thāda attack sā atam tharan chili, ithum pailāk eina shimānhaokina. Chiwuivang eina ithum commitment khaleiya, determine kasā mirin chi ringphalungra. Ithum hi atam akhaliya moreiwui rao, moreina kharapailaga chiwui prison li ithum jail chili zangkasāna. Kha Jishu Khristana ithumli, ithum moreiwui phatop eina ithumli khalāmi kahaina. Chieina phatopwui eina khalāmi kahai mipā china, iva phatopli kapamna ringphāmeiya da phatopli vāluihaiakha, chiva kapā mi kathāna. Ithum hi kasāng kharā atamli, Jishu Khristana ithumli khalāmihailaga, ithumva morei, moreiwui phatopli kapam ringphāmeiya da chili vāngaleo tui kahai mirinli kharing hina sangmeiya. Chieina ithumli Jishu Khristana khalāmihaiakha, ithum phatop chili, morei phatop chili mavāluisa. Galatians naobingna athumna chithāda, Varena Jishuna khalāmi kahai chi malailaga athumla phasāwui ningkachāng hili latluishita hanunghaowa. Chieina aruila hāngda khaleiva, nganingtitlu, nathumli khalāmihaida khalei chi nganingtitlu da hāngda khaleina. Chieina mikumowui ningkhān kajiva Jishu Khristali kazang hina ithumwui ningkhānna. Without Christ, ithum Jishu Khrista mazangthura kha ithum ningkhān maleimana hina. Jishu Khristali ithum kahāng nganālaga ithum ningkhān mirinli ringda lei. Jishu Khristali ithum kahāng manganāthura kha ithum morei raopamli ithum ringda lei hina. Chieina ithum khamashung khangarong kasā, Varivarāli kahāng khanganā chiva option maningmana, hiva choice maningmana, kha hiya mandatory na, hiya obligation, hiva ithum sāphalungki chi, ithum sāphalungki hina. Romans chapter 6 wui verse 5 chili thāda pida lei. Ithumla awui kathi thāda thihaokida awui tākam eina ringluira. Ithumna Jishu Khristali khuisanglaga rahik kahaina. Rahik chi, arui ithumwui kachama morei chi phumaira da chi krus tungli shaothat rumhaira da thikahaina. Chieina ithumna ngakarthuili shit kaji chiva Jishu Khristana ringkhalui thāda ithumna ringluira da, ithum Jishu Khristali ngasoda ringkhaluiwui shakina. Chieina arui ithum Jishu Khristali ngasoda thirumhaira, kala Jishu Khristali ngasoda ithum ringrumhaira china. Chieina ithum kathi kaji hi pailāk kahai ot maningmana. Kathi kaji hiva thāda painful sālāk kahai, chotlāk kahai experience na, kala costly sālāk kahai otna. Ithum Jishu Khristali khuisanghaokida, arui nawui morei ot chi kachama mirin chi chifhaolu china, ithum chi chifha kahaina. Chieina mi kachungana i Vareshina, i Christian na da hānga. Kha, "Have I been died with Christ?" I Jishu Khristali ngasolaga thihairala? Iwui old self, iwui morei ningkachāng chi thang kachida thida leila, laga i newness of life, i kathara mirin chi ringda leila? Na iwuili thang kachida kathara mirin chi maringmatlaga na i hi kashenga Vareshi maningmana. Arui hili khanaowa sāda ina Bible verse hi pāshokngailei. Romans chapter 6 wui verse 11 chili, "Chithāda sāda nathumla moreili thihailaga Khristawui mangā eina Vareli ringda lei kaji phaning phalungra." Chieina ithum hi moreili thihaira, arui ringda khaleiya Khristana ringkhalui chili ngasolaga ringda lei kaji mirin hi ithum shākhi sālaga ringsa. Jishu Khristana ithumli ningkhānmihaira. Chieina ithum ningkhānmi kahai, marasisi da ringlu da kahāng thāda, ithumli ningkhānmihaiakha, ithum morei phatopli kapamna ringphāmeida ithum mavāluisa. Ithumli Varewui Manglā Katharana ngachonmilaga, ithum khayuiya mirin, thang kachida kathara mirin, chuikhameiya phākhamei mirin chi ringphai sāsa. Varena ithum saikorali somiranu, seihā sāsa. Vare, okathui hi nana phālāk eina semhai sālala, makaphā china nali ngasunghaoda chi sākazam yaowa. Chiwui vang eina nawui kaphā chi shimānchaohaira chi maningmana. Kha nawui kaphā chi leifaya. Kala nawui kaphā chi completely restore sākhavai vang Proho Jishu Khristali chihorāda, ali shitkasang chiwui mangā chieina nawui ngarām chi semkāluishit khavai, restore sāluikhavai nawui naongarā ithumli hokahaina. Aja ithum rao maningluimana, Jishu Khristana ningkhān mihaira. Chieina morei chili maringpamshonla, chili mareakpamshonla, kha manglāwui pangshap chili, khayuiwui pangshap chili ringlu, chi ithumna nganāngarumhaira. Ithum Jishu nawui kachon, khangachon chi ithum khuichingki, ithum akha eina akha khangachon chila khuiki. Ithum khalattala discipline kasā mirin chila ringki. Ithumwui khangazan chila theiki, kala ithum Varivara nali rāzangmeida, ithum nali kahaomeida ringlaga, ithum thangthangwui mirinli phākhameiya, chuikhameiya mirin chi ringshapkhavai nana ithumli pangshap khamilāklu. Nana ithumli kahor sālu, katum sālu, chi ithumwui katum mashimānla, ithumwui kahor mashimānla ringshapkhavai ithumli khangachon milāklu. Jishuwui mingli seihā sāda sokhami pongna. Ithum yaokhomawui sokhami khuingarumsa. Izarva ivānaobing, khikha maleikasāwui eina Varivarana apuk apaka semmi. Theng maringcheng kahai, siwukwui eina urarok mathingrik eina ungngasaka, awon mathingrik eina wonngasaka. Shei kashi a chili chao thāda mathānlāk eina yongngasaka, kha khangashi a chili vānao thāda ringphālāk eina laa sāngasaka. Nana Proho Jishu Khristali khuisangda, awui shiyan chikān mayonda, Manglā Katharana nali kateowa khanima khon eina matuimida khalei chi nana shālaga kharing chiwui vang eina nawui mirin chila chikathā ngasāchingranu. Amen.